Aansegin giizoog. Niin dadnis apii ezhwebak gojiing aansemgak epiichi-bboong. Aansemgad wenji ensa bebezhig giizoog. Niinwe ndayaanaa niiwin giizgowinan. Niinwe nda-maajtaami mnookmig. Dash bi-temgad niibing. Dash bi-temgad dgwaagi. Dash bi-temgad bboong. Aawan mnookmi. Miinwaa goon ningizo. Maajii-giizhwaa miinwaa e-maajiigin maajii-maajiignoon. Giizhgoon maajii-gnwaanoon miinwaa dbikak ni-tkwaanoon. Niin nda-biiskaan biiskawaagan. Aawan niibing. Maajii-giizhwaa miinwaa e-maajiigin maajii-maajiignoon. Giizhgoon maajii-gnwaanoon miinwaa dbikak ni-tkwaanoon. Niin nda-biiskaan e-giishkogaachitegin miiknood. Aawan dgwaagi. Maajii-tkeyaamgad miinwaa e-maajiigin boontaanoon maajiiging. Giizhgoon maajii-ni-tkwaanoon miinwaa dbikak maajii-gnwaanoon. Niin nda-biiskaan gchi-babgoyaan. Aawan bboong. Maajii-gsinaa miinwaa niibna e-maajiigin boongnoon. Iw goon maajii-bangishin miinwaa giizhgoon tkwaanoon. Niin nda-biiskaan biiskawaagan. Iw e-naamkaag gii-aanjimgad iw bebkaan giizhgak noongo. Gii-ni-giizhwaa miinwaa ni-giizhwaa. Iw giizhgoon gii-ni-gnwaanoon miinwaa gnwaanoon. Dash gii-ni-tkeyaamgad miinwaa tkeyaamgad. Iw giizhgoon gii-ni-tkwaanoon miinwaa tkwaanoon. Miinwaa dash ga-waamdaan mnookmig miinwaa. Iw e-biimskoseg da-maajtaamgad aanj miinwaa. Aanke-kinootaajgaade Anishinaabemong. Iw James Mahler Shawana. 2021.